Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pàmvrà yarvtø̀ taq vrá rvcv́ngcè nvng shvrúng vlu dang wa we kà go svng yv̀nglv́m waí, vnvm vchvng rìé, Gvray nø zíshú pè í we ang vdè ni dvtánshìe. Angcè lòng vzà pè èzí daqshà we nø té vtvng we shvkse gvbà íe. Vsvng lvpat taq gø lú nò we nvng zíò we v̄le. Ya vní lòng taq kèní mvlutshàì. Tiqmaq nø vdèí lúnlv́m wa dvda mì, zílv́m nø màdvda mì. Lú nò lòng nvng zíò lòng nø joycì ngung we taq vrá ràe. Tiqlap svng wa ngungkéò nìnø màdvrá we íe. Shànshér kàruí shvngøt we taq gø shvrúng we vzv̀ng di nø lú nò lòng nø mèpvng wa íe. Shvrúng we taq nøt mvcø̀n døngnø tní í kvt wa lúnshì we dang nø shvkse nvng tvp wa í daqe. Shvrúng we dang taq rvcv́ngcèrì shvngbeí shá vrá we nø tiqcé wál tiq wál lòng íe. Tiq, kàgvp angli taq shvrúnglv́m dang. Vnvm vchv́ng rìé, kàgvp angli taq nø tiqcé wál tiq wál shvrúnglv́m dang mvdø̀ng dvkv́m we yv́ngshìe. Kàgvp angli lòng taq tiqcé wál tiq wál nvng cing dø vshø̀m pv̀n yv́ngshìe. Tiqcé wál tiq wál wà daqì kvt Malaki 3 tut 6 ciq kèní 12 ciq svng wa zv́ng wa dvda mì jò dø vshv́m nìgø welòng nø mvkø̀mzøp. Tiq, Lewi nvng shvrúngshúrì dvpvt tiqcé wál tiq wál dang, Dvcìrø 18 tut 20 ciq kèní 22 ciq. Lewirì nvng shvrúngshúrì nø rvgaq vpvt mvdaq Israel cèrìò tiqcé wál tiq wál nø angmaqò íāòe wa yaciq taq dvta nòe. Noqngø̀m shìyaq taq bv̀nlì wa we Lewi rvp nvng shvrúngshúrì svng Israel dvcìò tiqcé wál tiq wál zǿngòe wa Yehowa shø̀ne. Wervtnø tiqcé wál tiq wál wa daqkvt Lewirì nvng shvrúngshúrì dvpvt mvtuò we tiqcé wál tiq wál yazv̀ng taq dvta nòe. Vní, boy angnirì dvpvt shvgaqò we tiqcé wál tiq wál, Dvrá Dvshat 14 tut 22 ciq kèní 26 ciq. Tiqnǿng taq rvmá kèní gong ra we mvzí dvyø̀rì taq kèní tiqcé wál tiq wál íe. Gvray dvpvt shvgaq shaqzàng taq dvkǿm ràe. Nìnàrì taqkèní gø nv̀mlat shøq daqò rì nø Yehowa mv́rdv̀ng taq dvkǿm ràe wae. Shvgaq shaqzàng kaq lv́nglv́m vrúm kvtkèní nø nv̀mda ngì gv̀msùng lv́ng nø vdè èshòng we v́mlv́m pv̀nrì wv́ndv̀ng Yehowa mv́rdv̀ngø chø̀m vsvngrì nvng tiqdø v́m ràe. Yalòng nø boy angnirì dvpvt shvgaqò we tiqcé wál tiq wál dang dvta nòe. Vshø̀m, 3 nǿng tiqbaq dvshà vsvngrì dvpvt shvgaqò we tiqcé wál tiq wál, rvmá hv́ng taqkèní 3 nǿng wanǿng taq gong ra we mvzí dvyø̀rì taqkèní tiqcé wál tiq wál wamà vdòng taq gv́l ràe. Zaqshøp màpvt we Lewirì, wv́ngzàrì, dvrvt cèrì nvng memàrì dvpvt íe. Íāòe. Yadv́ngte nø kàgvp anglí taq yv́ngshì we shvrúng vlu dang íe. Dvkv́m we vmíng ku kèní shvrúnglv́m í we íe. Vní, kàgvp angshv́r taq shvrúng vlu dang. Kàgvp angshv́r taq nø tiqcé wál tiq wál nø vní zàng taq wa dvta nòe. Luka 11 tut 42 ciq, Hibru 7 tut 1 ciq kèní 10 ciq. Yesuí shvngøt we nø tiqcé wál tiq wál tvrà mø̀í dø Gvray kaq shvrúng vlu èzí daqò kvt vdèò nøt mvcø̀n dang shvngøt we íe. Hibru kàru taq shvngøt we nø tiqcé wál tiq wál shvrúnglv́m mvdv̀mø kv́m vsvngrì kadø í we nø tní Gvray kaq shvrúnglv́m wa dang shvngøt we íe. Hibru bok taq èyv̀ng daqò kvt téwa better wa kà yv́ngshì. Nv̀mlat 1 tut taq angcè pè nø muqlàng dvzv́rrì mvdv̀m té rìngè wae. 3 tut taq nø Yesu Kristu nø Moshi mvdv̀m té rìngè wae. 4 tut taq nø Jejú lòng nø dvrá lòng mvdv̀m té rìngè wae. Zv̀n dvtut tut Jejú vdòng taq noqngø̀m lòng nø dvrá ku taq noqngø̀m lòng mvdv̀m té rìngè wa dvta nò. Wervt tiqcé wál tiq wál nø shvrúng vlū dang shvngøt we nv̀mlat lòng íe wa yv́ng lúnshì. Kàgvp angshv́r taq Yesuí shvngøt we shvrúnglv́m dang nø Mati 22 tut, 20 ciq kèní 22 ciq taq yv́ngshì. Kesarò nø Kesar svng zí rà, Gvrayò rì nø Gvray kaq zílv́m shvngøt. Mati 22 tut, 20 ciq taq vsvng hang nvng vrúshaq kà nø kàrì Mìn kà taq bòngyik, English kà taq image wae. Yalòng Gvrayí vmv́nshaq góng nøt mvcø̀n pvlàcè í rvt vdè lvpat shvngbe svng wae. Vdè lvpat shvngbe nø rvgaq tø̀m koqkv́mrì dvzømlv́m dèdūshì nìnø rvgaq tø̀m koqkv́mrì kaq dèzø mò. Gvray kaq dvzømlv́m dèdūshì nìnø Gvray kaq í dv́ngte shvngbeí dèzø mò wa we lvjø̀m íe. Wervtnø Luka 6 tut 38 ciq taq gø vdèí kadø èzíò nìnø wézì dang taq vdèí lúnlv́m íe wae. Yalòng nø Yudarìò vtóng laqyà gónggwá bèlaq dang nvng cìngè. 2 Korintu 9 tut 7 ciq taq gø Poloí shèngø nìe. Vdè nø vní kadø nàshò nìnø wedø ku taq shvrúnglv́m íe. Vsvngí shvnv́ng rvt í mvdaq zí ènguq nò dv́ngte nøt mvcø̀n døngman nø vní èzíò wae. Vní rvgøt we nø vní mèshèrúng nì nøt mvcø̀n kaq yv̀ng we Gvray íe. Mvpápá wa we nø vní mèshèrúng nì wae. Vshø̀m màzí mvdaq wa we nø vní shvrúnglv́m mø̀í wae. Tiqdv́ng vsvng nvng mèshè dúnshì nì mèdèpéshì nì wae. Wervt tiqcé wál tiq wál nø shvrúng vlūò nv̀mlat gán íe. Kàgvp anglí taq shvrúnglv́m nø vmíng ku dvdì yà. Inìgø kàgvp angshv́r dèní la bà nò. Shvrúng vlū dang nø zìdv́ng màdvduq nò. Dvmvt we màvl, dvdu we màvl. English ku taq free giving íe. Vdè kadø nøt shèrúng nìnø wedø shvngshvng wa shvrúnglv́m free giving wa we English kà taq kèní nø wedø ku í we íe. Shvrúng vlū taq nøt lø̀m weí Gvray móngdàn dvtélv́m waí shvngbe svng pà mvrà.